Khuba, khuba, mi muat reng trak cendeng la. Kon han ya samai. Satu ga trget wa no khong cah samai le. Tha no yoh rap le no ga ci brong yoh athit gai le. Luang phi mu talok na. Me ga talok wa. Mơ cuma sithi. Oke, oke. Khuba, khuba, do talok we. Kathe han ton me. Ton thực nhooc ê. Ton bụp yo ai. Chả mơ. Wai, han leo. Ui. Wa. Toi ya ta len kap khuba bep kơ dai, khuba sang luam a. Yang mat ud gi le. Yang ud gi hot kwa me ni. Lơm phithi la, tang chai ne. จับไว้ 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 Lơm tên. Apat chaye, apat chaye, teta, apat teta, apat teta, to, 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 apat teta, la, to, to, to. Huala kapol. Huala kapol. Hah? Huala kapol. Mok, mok. Huala ploi ơi. Huala si teu tama eh. Mar rngko me. Mar rngko me. Hah? Mar rngko ya dgi. Rngko, rngko, mar, mar, pnua, pnua ơi. Ni eh. Dak ak ak, mơ cha khao chai me. Oh. Oh, me chama chai me gi. Hơ ge. Au, lơm tên. Ô, mơ cho tahre, yoh gai, yoh gai. Mơ cho srlai, yoh vet, yoh vet. Mơ cho dom, yoh dom, yoh dom. Mat ôm gai. เอาช้าๆ แล้วก็ชัดๆ นะ อ้วนนะ ร เรือ ต้อง ร เรือ ล ลิง ต้อง ล Au, ta hua lo ling khi lin siang. Fa din kuai hưa dê. Fa din kuai hưa. Cũng in a la bep kơ. Phit an nông thiang. Mơ me gi. Mat ôm ya dgi. Ôm, ôm me. Sao ko sao bu he, sao ko sao bu he, sao ko sao bu he. Krrrr. Ao, ngong trak. Ngong la no, mi muan, mi gon. Siang muan weh. Cuk kru. Sar-sar khosana. Ơi, achan me lagi ya? Achan khan mayong wa na. Ô, ci la yương te no ni le. Ơi, man ni le.